Коми-Пермяцкӧй округ лыддиссьӧ вӧра крайӧн, а вӧрзаптӧм, кыдз и одзжык, кольччӧ производстволӧн медшӧр отрасльӧн. Борис Иванович эшӧ том коста йитіс ассис олансӧ эта уджкӧт. 30 годся унажык ни чулаліс сэксянь, кӧрся медодззаись локтіс сплав вылӧ. И эта кад сьӧрна зорӧтіс профессиональнӧй кужӧммез, тӧдмаліс уджлісь ассямасӧ. Нравится мне работа, это своя работа. Я по жизни работаю на сплаве. Со сплавом, с лесом занят. В чем вот она вас привлекает, эта работа? Не знаю, наверное, вырос вместе с лесом. Ну, всякое может быть в дороге, в дороге может все произойти. Вот когда уже плоты идут по Каме, может там. Так что мы делаем, стараемся делать все качественно, чтобы эта древесина дошла до места, до потребителя. Округись севернӧй районнэз, медодз Гаинскӧйын, уна годдэз сьӧрна кералӧны да кылӧтӧны вӧр. Древесина нуӧтчӧ быдкодь организацияэзӧ, кытӧн сыись керӧны берся. Ва вылӧт нуӧтӧм лоӧ медбурӧн, сідз кыдз не быд местаись позьӧ петкӧтны кералӧмсӧ, да и сплав коста видзсьӧ етшажык сьӧм да кад. Но нельки эта понда колӧ тӧдны ассямаэсӧ. Транспортируйтны юэз вылӧт пу позьӧ дзир кык неделя дырна, кӧр ваэз ыждӧны. Этӧ кадсӧ и видзчисьӧны вӧрзаптіссез. За это время мы сплавили 233 тысячи, 54%. Ну, еще половину надо сплавить. Вот наша работа на фоне, с чем мы занимаемся. Ждем подвижной состав, чтобы сплавить все остальное. Вода пошла на убыль. Так что думаем, все равно успеем выплавить данную древесину. Отир, кӧдна йитӧмӧсь эта уджкӧт, бытшӧма тӧдӧны и нуӧтӧны сійӧ быд лун. Тӧждӧтанӧн кольччӧ, мый специалисттэз оз тырмӧ. Сійӧн отсасиссезӧс корисӧ Юсьвинскӧй районісь. Сергей Викентьевич уджалӧ капитан-механикӧн уна год сьӧрна ни и шуӧ, мый ю сійӧ дыр кежӧ оз лэдз, кыскӧ бӧр. На воде с 73-го года, ну, потом выучился на капитан-механика, работал в пароходстве до этого, а выучился на капитан-механика и с 81-го года уже капитан-механик работаю. А что привлекает вас в этой работе? Ну, я не знаю, наверное, романтика сначала была, а потом, как бы сказать, уже привычка. Ну, кто на воде побывал, тот вроде бы как обратно на воду возвращается. Ну, это как бы затягивает. Ну, в основном буксировка, формировка, ну вот плоты сводим, пучки таскаем, ну, в общем, ну, и отдаем плоты, и, в общем, помогаем вывести, ну, вот, и когда колено крутое, мы помогаем вывести, ну, чтобы судно прошло. Талуння лунӧ уджалӧны нёль плотбище вылын: Кебраты, Пернаег, неважын лӧсьӧтӧм Старица, а сідзжӧ Жыс-Пернима местаэзын. Быдыс нуӧтӧ ассис мог. Сідз, катеррез отсалӧны ыджытжык судноэзлӧ ӧтиклаӧ ӧктыны пуэз да лэдзны нійӧ плоттэз вылӧ. А плотбищеэз вылын видзӧтӧны, медбы вайӧмыс эз разсьы да эз жугав туй вылын. Жыс-Пернима местын эта кадӧ 43 тысяча кубометра мымда вӧр, кӧда дженыт кад коста мунас переработка вылӧ. Лесная промышленность — основа экономики Коми-Пермяцкого округа. И то, что мы сегодня видим в Гайнском районе, этот период можно назвать, он сродни уборке урожая для селян, потому как работы, которые проводятся на сплаве, по сути подводят некую черту зимней заготовки и доведению заготовленной древесины до потребителя. Если вспомнить 2018 год, то за этот год в округе заготовлено более 2 300 000 кубометров древесины. Это примерно на 10% больше, чем в году предыдущем. Кыдз шуӧны асьныс уджаліссес, сплав шогмас, ежели погоддяыс сетас керны сійӧ. Пока Кама ю ыджыт да тыра, тӧвбытӧн пӧрӧтӧм вӧр пондасӧ тэрмасьны кылӧтны, медбы пу эз ӧшты ассис дон да качество. Мийӧ локтім Поносова деревняӧ, татӧн тӧдсасям чӧскыт да витамина рецепттэзӧн. А тӧдсӧтас миянӧс ныкӧт Людмила Дмитриевна. Здравствуйте, Людмила Дмитриевна. Здравствуйте. Но мый тӧдсӧтас коми-пермяцкӧй. Перво туыснас петӧ пистик. Пистиксӧ народыс ӧктасӧ. Сэсся пистикыс пондӧтчӧ пучавны, пондӧтчӧ петны пикан. Вот сійӧ пикансӧ народыс ветвӧтӧны и ӧктӧны. Так эд сійӧ кӧркӧ мешӧккезӧн сійӧ ӧктывӧмась, чтобы тырмис сія Петыр вунӧдз. Сійӧ и соваӧмась, но пыр пуӧмӧн керӧмась, ульнас некӧр абу сёйвӧмась. Пуасӧ минут 30-40, сэсся сійӧ и соваӧны, тэчӧны гувӧ, ырӧшӧн шӧмӧтӧны, юӧны окрошкаэзӧн. Миян округас ӧктывӧмась куим сорт пикансӧ. Вӧвӧма морт пикан, кӧч пикан и борщ пикан. Но мийӧ борщ пикансӧ ог тӧд, кытшӧм сія сэтшӧмыс, а мийӧ сёям этӧ. Меным кӧркӧ этӧ свекровка татӧн, да сія шуис, пыр ӧктывіс этӧ, вот ме этӧ жӧ ӧкта. А кӧч пиканысвӧн листтэс нія мӧдкодьджыкӧсь. И коккес сывӧн гӧрдкодьӧсь. А мийӧ кӧркӧ первӧй годдэзас, челядьыс учӧтӧсь вӧвисӧ, сэк мийӧ эг ӧктывӧ. То ли мыйкӧ этшӧмсӧ и эг, пӧрись, может, да, сэк жӧ здоровьеыс понда сідзжык тӧждыва. А эта пиканнэс ӧддьӧн бурӧсь нія против онкологических заболеваний пӧ. И сійӧ ковӧ заптыны ӧддьӧн уна впрок. Но ми огӧ жӧ заптӧ. Сійӧ одзжык кадын уна пуӧмась, соваӧмась. Сэсся гожумнас сійӧ пӧ Петыр вунӧдз сёйӧны. Ӧні уже чорзьӧны вон, коккес чорытӧсь воӧны. А эна ӧддьӧн сочнӧй, небытикӧсь. А эна чорзьӧны ни да. А сэсся сія быдмас, пондас трубочка петны. Сія сэсся дука воӧ, сэсся дугдӧны уже сійӧ ӧктыны пикансӧ. А этӧ час нетшким, сія час бӧра пондас петны, петны, сійӧ бӧра ӧкты. Ме сійӧ, ме ӧні мӧвпыштам. Ме сійӧ петӧ, но. Ме сійӧ чорытжык петӧ. Туй тай ме сійӧ ангарини. Со эшӧ мед на учӧтикӧсь. Да не, а мӧн буду май да учӧтӧсь эстӧн. Хренсӧ уна сёятӧ? Огӧ уна. Мун да кӧр охота, тай сёйвам. То тай тшӧтшкӧрыс быдмӧ да, суппӧ да повны тшӧтшкӧрӧ. Николяк, не бур пет тшӧтшкӧр таво. Да и чорзьӧны ни поном эстӧн. А кӧр вот ковӧ ӧктыны тшӧтшкӧрсӧ, кӧр чӧскытджык? Ӧні? Сэсся сія петукша, а сы сувда быдмас. А сійӧ ӧні ковӧ ӧктыны. Только туйӧ сёйны. Ой, сійӧ хреннас керан, дак кытшӧм сія чӧскыт. Учӧтсянь сёятӧ? Ой, сійӧ учӧтсянь сёйвим. Сійӧ кӧркӧ сьӧд няньнас да совнас и сёйвимӧ. Ваям тыр и тыр да. Сьӧд няньӧн, соӧн сія ӧддьӧн чӧскыт. А уна петшӧрсӧ вообще сёятӧ? Петшӧрсӧ унасӧ огӧ, но первосянь кӧр понас петны, вот ӧні уже сія кыдз перерастает ни. Но первосянь кӧр понас петны, ме часто, ме даже ухаӧ мый сійӧ пуктамӧ. Но майскӧй петшӧрыс пӧ ӧддьӧн полезнӧй. Сія иммунитет повышает и сердечные мышцы пӧ укрепляет. Сейчас сійӧ пырта, заварита, вундава, жаритышта и пукта супӧ. Ми сійӧ, ми сейчас пондам керны петшӧрсис. Шыд зелёнӧй сейчас пуамӧ. А мый вот ковӧ эшӧ зелёнӧй щиыс понда? Сэтчӧ пукті ва, картошка невна пуктышті, лук и морковь. Сія менам ӧні пусьӧны ни. Сейчас нія пусясӧ, и уже в конце варки ме сейчас пукта вот сійӧ петшӧрсӧ. Только вот сейчас васӧ сольём эстісь быдӧс. Сійӧ пукта сковородкаӧ и жагӧникӧн измельчу сэтӧн. А мымда ковӧ петшӧрсӧ босьтны эта суп понда? Да мыйвӧ унасӧ. Тоже лишньӧй петшӧр он эта кер. Сія просто, чтобы зелёнӧй щи вӧвисӧ. Вот. Пуктамӧ сійӧ сейчас. Дыр ковӧ жаритны? Да оз, просто чтобы кыдз лук жаритыштамӧ. Ми сейчас сійӧ пуктамӧ. Вот, пуктім этчӧ. Этчӧ пуктім морковь, лук, картошка, больше не надо пукта. Сейчас пондам видзӧтны пикан. Пуам сійӧ пикансӧ. Масьтам. И ӧтваын хренӧн закуска керам хреновӧйӧн. Перво пикансӧ миссьӧтам. Сейчас пикансӧ миссьӧтыштам. Сейчас пуам сійӧ. Баба сійӧ горӧ сюйышвис, да пӧжас кринкаас. Да сійӧ рытнас кыскас. Да сійӧ вӧлись русьсас. Да сэтчӧ пуктас сметанаӧн. А оз русь, так и соас да ванас панявис. Одзжык пӧ совыс вӧвӧм дона ӧддьӧн. Ывісь ваявӧмась да. И совсӧ абу сразу пуктывӧмась, горас абу пувӧмась сразу совнас. А совавӧмась уже сы бӧрын, кӧр понасӧ сёйны. Газ вывас дыр ковӧ пуны, чтоб сія бура небзис, чтоб вот совсем небзис, газ вывас ковӧ дыр пуны. А горас сійӧ вун кежас сюйыштісӧ чугуннас. Сія лем-лем воис совсем, рытнас кыскисӧ, рытнас с работы воктӧны, кыскисӧ, пиканыс горас готовӧй, сёян, совыштісӧ и сёйисӧ. Вот, сэтчӧ жӧ кӧркӧ нянь крӧшкаэз крӧшитвӧмась. Ванас пуасӧ, да кыдз ванас бекӧрас тэчасӧ, сэтчӧ пӧ нянь крӧшкаэз крӧшитасӧ, и паняӧны сійӧ кыдз похлёбкаӧс. Пикана похлёбка и вӧвӧм. А тавун ми понамӧ керны сійӧ хренӧн. Сейчас босьтамӧ миска, кастрюля. Сэтчӧ тэчам ва. Васӧ уна ковӧ? Ну да, чтобы чуть пиканыс, чтобы вермис пизьны сэтӧн. Ковӧ сорвавны или сідз? Да сія сідз пусяс, сія оз сотчы пыдӧсас. И эта ковӧ пуны минут 30-40. Вот минут 30-40 сія пусяс. Сейчас сійӧ ми кыскам. А пока пусьӧ, ми готовитам хрен. Ми жӧ тавун готовитам хреновӧй закуска. Ми пока сія пусьӧ, сія пизьӧ, ми сейчас хрен готовитам. Всё. Хренсӧ миссьӧтам ваас. Сійӧ весӧтам. Зыртны сійӧ ковӧ. Сійӧ кыдз вундавны пондан, хреныс нем оз кольччы. Ну вот. А заптыватӧ хренсӧ тоже? Ну, заптывам, совавам, кӧр холодильникын да видзвам. Мый сейчас эстісь кератӧ? Дак хренсӧ хоть кытчӧ, окрошкаӧ керышт. Вот, хренсӧ чиститім. А эта рецепт понда мымда хреныс колӧ? А мымда вышутан? Пол-литровӧй банка вас у нас же кӧ штук 6, етшамес, например, ну, штук 5 можно. Вот хренсӧ весӧтім. Сейчас сійӧ вэдзам мясорубкаӧт. А кытісь этӧ рецептсӧ тійӧ тӧдітӧ? Дак вот баббес, ме висьтала, сійӧ керам жӧ. А сейчас вот этӧ керам, да. Пиканыс пусяс, сейчас чучкорсӧ вэдзам. Чтобы хреновая закускасӧ чучкорнас, кухонный комбайнӧт вэдзам чучкор. Ӧні этӧ чучкорсӧ пуктам этчӧ хренас. А учӧтнат мый эшӧ сёйитӧ туус костас? Туруннэсис. Каньвапкеэ сёйвимӧ. Мый сія сэтшӧмыс? Сія сэтшӧм петӧ шонді местаэз вас. Каньлапкаок, чочкомӧн цветитӧ. Сія учӧтик, но сэтшӧм сія чӧскыт, ма кӧра сія. А мый коркӧ челядь. Сэтшӧм эз вӧ, штобы первӧй да второй, маммес пыр уджайсӧ да. Садиккез эз вӧ. Вот миян гортын матын вӧи расок. Ми мунам и этӧ каньвапкесӧ пӧттӧдз сёямӧ. Ну эшӧ кытшӧмкӧ гусинӧй лапкеэз вӧисӧ, нія бура мыйкӧ чарскӧтісӧ пинь увтын. Пыр ми сёйимӧ. Этчӧ миян сейчас пиканыт пусис ни. Сейчас пикан пондам маштыны. Пикансӧ мый колӧ керны ӧні? Пусис, да мый сэсся? Сейчас ми сійӧ ӧрын маштам. И кӧ маштам. Вот эта. А вот эта ӧрыс меным уже кольччис дедыссянь. Аслым коркӧ босьвим жӧ тому яну морсӧ. Дак сія мыйкӧ миян кӧть пору и потіс. А эта дедысвӧн. Батя асвас керӧмыс, сія оз пот. Вот сія небзьӧма ни быдсӧн да. Сія. Хоть он и машты, паньӧн нырӧн, дак сійӧ сідз сёй сейчас. Ну, миян эстӧн воис уже салат. Мыйись? Пикан, чучкор и хрен. Вот хрен уна у меня воас. Ну, ничего. Полезный зато. Сейчас ми сэтчӧ пуктам сметана. Мӧссӧ видза ачым. Сметанаыс асвам. Бабушкина сметана, кинкӧ шуӧны. Мем сія тӧдчӧм, шу. Кӧр мӧс запускын да оз высьтісь, дак мыйкӧ гажтӧм овныс. Сійӧ невна совыштамӧ. Сейчас проверитамӧ. Первӧй колӧ проверитны, может, хреныс етшаӧв, поди, унаӧв. Сейчас пробуйтам суп ми тіянкӧт. Кытшӧм миян шогмис петшӧрӧвӧй суп. О, наваристӧй. Так, пробуйтам, ну-ка, сейчас. Ну-ка, пешва, пешва. Ну-ка, пешва, кытшӧм супыс шогмис. Кытшӧм чӧскыт. Спасибо, Людмила Дмитриевна. Кыв туйӧ ньылыштны. Да, и чӧс огородам тодысь ойвӧ. Огородісь дзик быдӧс, мый эм. Туусыс козьналіс. Ну. Чӧскытсӧ. Главное, эстӧн витаминыс сымда. Когда тэ полгода, наверно, витамин насыптыны. Лӧз море дорын дуб зелёнӧй, цепь золотӧй эм сы гӧгӧр. И ой, и лун пыр кань учёнӧй цепь кузя ветлӧ одз да бӧр. Веськытлань мунӧ, песня сьылӧ, шульгалань, сказка шогмӧ бур. Тыр чудесаыс, вӧрись кылӧ, русалка мыччӧм ассис юр. И эмӧсь тӧдтӧмӧсь туёккес, адззывтӧм зверьлӧн сэті след. Сулалӧ керку курӧг кока, ыбӧстӧм и ӧшынтӧм, сьӧд. Сук вӧр берсяӧн сэтчин тырӧм, асывнас сэтчин ваӧн тырӧ песока берегыс пустӧй. 30 витязь тіян одзын петӧны сӧстӧм ваись лёдзӧн, и ныкӧт дядька эм морскӧй. И королевич боки мунтӧн лӧг царьӧс босьтны пленӧ люд. Пантасян сэтчин и колдункӧт, кымӧрсис сійӧ тэ он кут, нӧбӧтӧ богатырьӧс чуд. Тюрьмаын царьлӧн ныв тужитӧ, сэтчин кӧин сылӧ служитӧ. И баба шӧрикалӧн гыр ыскӧвтӧ одзлань шыр да шыр. Кощей стрась косьмӧ зарни дорын, дук русскӧй сэтӧн, Русьлӧн горыс. Ме вӧлі сэтчин, юи ма. Эм море дорын дуб зелёнӧй, пукалі сы увтас, кань учёнӧй висьтасис сказкаэз уна. Тыртӧ небосӧ, сайӧвтӧ, каттьӧ лым пурга, оз чин, то кыдз кага сія бӧрдӧ, то уннялӧ кыдз кӧин. Не то мунас карта вылӧт, вӧрзяс-лэбзяс кӧс идзас, то кыдз сёрмӧм мортӧн кылӧ, ӧшынокас тарс да тарс. Сибирь рудаэз шӧрын ті хранитӧ гордӧй ас терпеннё, оз ӧш, мый керис тіян ки, и думаэзлӧн бур стремленнё. Несчастьеыслӧ вернӧй сой, лёк пемыт му пытшкын надейтчӧм саймӧтас гаж и бодрость, чеччас видзчисян кадыс, вежас ой. Зэв сьӧкыт лунныся подруга, пӧрисьмӧм менам дудіок, тэ ӧтнат вӧр пыдӧсын, другӧй, важын видзчисян, локта ог. И небо арӧн ни лолалӧ, и шонді шоча ни югьялӧ. Мороз да шонді, луныс мича, тэ сё суналан, ёрт, шоччисян, эд кад ни, дона друг, лэбтісь. Александр Сергеевич Пушкин. «Воевода». Вот походсянь сёрӧн ойнас воевода бертіс гортас. Эз юась, не эз висьтась, и ольпась дын чожжык локтіс, занавеска вештіс. Ох тэ, ӧтнас кольччӧма ольпась. «И небо арӧн ни лолалӧ». Александр Сергеевич Пушкин. И небо арӧн ни лолалӧ, и шонді шоча ни югьялӧ, казялӧмӧн джендамӧ лун. Быдлаын, кӧть кытчӧ тэ мун, гажтӧмтан шумӧн вӧр шубӧвтчӧ, шебралӧ ыббесӧ туман, и вӧр дзодзога караван иньдӧтчӧ лунланьӧ, сибӧтчӧ сунасяна, нятя, гажтӧм кад. Александр Сергеевич Пушкин. «Нянялӧ». Зэв сьӧкыт лунныся подруга, пӧрисьмӧм менам дудіок, тэ ӧтнат вӧр пыдӧсын, другӧй, важын видзчисян, локта ог. Тэ керкуок дын, ӧшын увтын, тӧждісян, кӧр видзчисян дыр. Александр Пушкин. «Царь Салтан йылісь сказка». Кыдзкӧ ӧтпыр куим сой печкисӧ, сибаліс ой. «Кӧбы ме царица лои, — шуис сідз пӧрисьжык сойыс, — ме бы кери сэтшӧм пир, что потшуйті быдсӧн мир». «Кӧбы ме царица лои, — сэтчӧ шуис шӧрӧт сойыс, — быдса мирлӧ полотно ме бы кыи всё равно». «Кӧбы ме царица лои, — сідз висьталіс томжык сойыс, — царьӧс ме бы кывзі пыр, зон бы чужис богатырь». Только этійӧ горӧтчис, оссис дзуртӧмӧн ыбӧсыс, пырӧ керкуаныс царь, сія крайись государь. Кин мый керкуас баитіс, сія ӧтӧрас кывзісис. Самӧй бӧрья баитӧм сылісь ӧзтіс пым сьӧлӧм. «Здравствуй, визыв вира нылӧй, ло царица, — шуӧ сылӧ. — Мед, кӧр локтас арӧн срок, чужис богатырь зонок. Тійӧ, сойез-дудіоккез, ӧні ме сьӧрын жӧ локтӧ, локтӧ сойныт сьӧрын ті, татчӧ мед эз коль некин. Ась кыйисьӧн лоӧ ӧтыс, повариха лоас мӧдныт». Кад эз ӧштӧ нія весь, мунісӧ — и вот дворец. Царьыс видзис кывсӧ ассис, сэкся рытнас и венчайтчис, лэбис пир и гаж кругом, царькӧт ордчӧн инька том. Повариха лонтӧ горсӧ, а станок дын кыйись горзӧ, йирӧны зэв лӧга пинь, мыля сойныс царьлӧн инь. «Тӧвся туй». Сук туман пырйӧт видзӧтӧ, жагвыв уйӧ блед тӧлісь, гажтӧм ыббесӧ югдӧтӧ, ӧддьӧн гажтӧма жӧ сідз. Тӧвся гажтӧм туйӧт горӧн пӧльтӧ тройка, лымыс бель, сильканокыс ӧтмоз, норӧн сильгӧ пыр, дурмӧтӧ пель. Ӧддьӧн тӧдса мыйкӧ кылӧ, песня сьылӧ кӧр ямщик, гажӧтчӧм кӧ веасьӧ сыын, не то сьӧлӧм шог ыджыт. Абу би, не керкуоккез, куш ин, лым пантала ме, только сера верстаоккез, сэсся нем он адззы тэ. Гажтӧм, гажтӧм. Ашын, Нина, берта милӧй дынӧ кӧр, ме вунӧтча шоныт инын, вывсит син ог лэдз некӧр. И часылӧн стрелка горӧн мунас ассис быдса круг. Ась кӧть ойшӧр, узьны колӧ, оз янсӧт миянӧс, друг. Гажтӧм, Нина, туй не кокнит, чӧвмис, узьӧ кодь ямщик, ӧтмоз тиньгӧ сильканокыс, и туманын тӧлісь лик. Юбилейӧн, дона гижись! С юбилеем, Александр Сергеевич! Живой. Живой.